Цокто Номтоев. 1942 оной августын 12. Манда газетэ юумэ зөөдэг, үдэр бүри шухала мэдээсэлнүүдые дамжуулдаг Семёнов гэжэ багахан бэетэй хүбүүн һаянай бэшэг асардаг болонхой. Фронтдо ябаад, гэртэһээ бэшэг абаха гээшэ баһа ехэл баяр даа. Полевой почто гээшые баһал сэсээр зохёоһон юм хаш. Хаанашье ябаа һааш, олоод лэ ерэхэ. Бэшэг абаха баяр намда тохёолдобо. «Танда бэшэг ерээ» гээд, конверт һарбайхадань, досоом наран гарашоо һэн. Хараһаар Дашаханда Аюшеевнагай бэшэһые гараарнь танинаб, хэды дахин уншабаб. Ямар наартай зохид бэшэг гээшэб. Байдалаа газар гэшхүүлэн дэлгэрэнгыгээр бэшэхэһээ гадна гурбан басагадайнгаа абари зан, хүгжэлтэ, амжалтыень тодоор бэшэжэ баярлуулба, зүрхэ сэдьхэлыем дүүргэбэ. Колхоздо ходо ажаллана, туһалнабди, зундаа огородто, үбһэндэ ябалсанабди, мүнөө һаалишадай дутаһан дээрэһээ заримдаа үнеэ һаалсахашье ушар болоно. Үнгэрэгшэ үдэшэ Гаалихан дахажа, үнеэнэй хорёо ошолсоо, тиигээд гэртээ хария гэжэ тамалаа. «Байзаш, баабайдаа һү һаана ха юмбиб» гэхэдэм, «Тиигэбэл ехээр һаа» гэжэ хэлээд, тугал асаржа үгөөл гэжэ бэшээ. Энэнь намда ехэл һонин байгаа һэн. Энэ үдэшэ «Баабайн жаахан Гаалихан» гэжэ шүлэг мүндэлһэн юм. 1942 оной августын 26-да бэшэһэн бэшэг. Сталинград хотодо дайсаниие табихагүй гэһэн хатуу захиралтатай, дайсанда хаалта боложо, түрэл дайдадаа няалдан хэбтэһээр байтарнай 20-ёод гаран хоног үнгэрбэ. Дайсан элдэб ааша гаргана, бидэшье боржогоһон фронтовигууд харата дайсанда хара һаад хэхэдээ баһал шадамаар болонхойбди. 77-дохи үндэртэ хэдэн үдэр, һүни соо дайсанай бэхижүүлгэ бариһыень манай командир хёрхоор ажаглаһаар үнинэй. Дайсанай тагналшадай байһые мэдээд, карта дээрэ тэмдэглэнхэй. Тэндэ дайсанай олоороо үүргэ болохотойнь сасуу тэрэниие бута зада сохихобди. Тэрэ бэхижүүлгэ руу буунууд тодхоотой байдаг болобо, шабхал татаха хэрэг үлэнхэй. Саашань, 1942 оной августын 28-да. Үнгэрэгшэ һүни немецүүд ехэ хүлгөөтэй, бүхэли һүниндөө мотор хүнхинэжэ, танкын таршаганаан таһарангүй хоноо. Һүүлэй үедэ манай урдаһаа шэнэ дивизи хаяһаниинь мэдээжэ, хододоо бэлэн һэргэг байгты гэжэ һая манай дивизионно командиртай суг ерэһэн армиин түлөөлэгшэ хэлэһэн байгаа. 77-дохи үндэртэ дзот нэн түрүүн дараад, минэ табиһан тала буудажа, ябаган сэрэгтэ харгы гаргаха зорилго манай батарейдэ табигданхай.